Semtirnak bung 27. Isak in Jakob a thluasuah. Isak chu a tar zet zo i, a mit khal a mal thlang. Churuangah a fapa upa bik Esau chu a ko i, "Ka fapa," tia a ti. Esau in, "Hinah ka um," tia a ti. Isak in, "Ka tar zo i, ka thi ching men ding. Na hriamnam, na li le thal la aw la, ka hrangah hramlak ah sa va hawl aw. Chuih sa chu ka duh zawng in thaw tein suang aw la, i rak pe aw. Ka ei pei i ka thih hlanah ka thluasuah ka lo pe ta ding," tia a ti. Chuti i Isak in a fapa Esau hnen i a ṭong chu Rebekah in a rak ngai ringring. Chun Esau in a pa hrangah hramlak i sa a hawl sungah Rebekah in Jakob hnenah, "Na pa in Esau hnenah, 'Sa i run sum aw la, rawl thaw tein i suan aw. Ka ei pei i ka thih hlanah Bawipa i hmaiah thluasuah ka lo pe ta ding,' tia tubaite ah a ti ka thei. Churuangah ka fapa, ka thu ngai aw la, ka lo sim mi tuah aw. Kan ṭilva run lakah va feh aw la, menote pahnih va hruai aw la, ka hnenah rak keng aw. Ka suang pei i na pa i duh zawng in ka tuah pei. Chutichun na pa hnenah a ei dingah na hei keng pei. A thih hlanah a thluasuah a lo pe ding," tia a ti. Asinan Jakob in a nu hnenah, "Ka nu, ka u Esau chu hmul tampi a nei i, kei chu taksa nal mi ka si ti na thei ko. Ka pa in i tham men ding si khaw, ka bum ti i theih thotho lo ding maw? Chutichun thluasuah si sawn loin chamsiatnak riangri ka parah ka thlenter pang ding," tia a ti. Chutikah a nu in, "Ka fapa, chamsiatnak a thleng a si le keimah i parah siseh, ka lo sim mi chu tuah sawn aw. Va feh zang aw la, menote chu ka hrangah va la aw," a ti. Jakob chu a va feh i a nu hnenah menote chu a rak keng. Chule a nu in a pa i duh zawng in rawl chu a suang. Chun Esau i hnipuan ṭha bik, a nu i rehsak mi chu Rebekah in a lak i Jakob a hrukter. A nu in Jakob i ban tluan le hmul um lonak a hngawng chu mephaw in a tuam thluh. Chun rawl a thaw mi le sang a tuah mi chu a nu in Jakob a hei kenter. Chutiin Jakob chu a pa hnenah a feh i, "Ka pa," tia a va ti. A pa in, "Awi, ka fa, zo deuh so na si?" tia a rak ti. Jakob in, "Na fa upa Esau ka si. Na sim vekin ka tuah zo. Zangfah tein ra to aw la, ka lo sum mi sa hi ra ei in thluasuah i pe aw," tia a ti. Isak in, "Chuti zamrangin ziangtin so na va ngah, ka fapa?" a ti. Chutikah Jakob in, "Bawipa na Pathian in i bawm i ka ngah a si," tia a ti. Chule Isak in Jakob hnenah, "Khuihnik ka lo tham theinak dingah i rak naih deuh aw, ka fapa Esau na si ngaingai maw, si lo so?" tia a ti. Jakob in a pa chu a hei naih tikah a pa in a rak tham i, "Na aw chu Jakob i aw a bang nain, na ban chu Esau i ban a bang fawn," tia a ti. Isak in Jakob chu a rak thei thiam lo, ziangah tile Esau i ban bangin hmul a nei thluh ve. Thluasuah pek a hun tum tikah a pa chun, "Ka fapa Esau na si ngaingai maw?" tia a sut sal. Jakob in, "Ka si ko," tia a ti. Chutikah Isak in, "Na suan mi sa chu i pe aw, ka ei ta pei i thluasuah ka lo pe ding," tia a ti. Jakob in sa chu a pek i, in dingah sabitti khal a pek. Chun a pa in, "Ka fa, i rak naih aw la, i hnam aw," tia a ti. Chutiin Jakob chun a pa chu a hei naih i a hnam tikah a pa in a hnipuan rim a hnim i chuih hnuah thluasuah a pek. "Hi ka fapa i rim chu Bawipa i thluasuah mi hramlak rim a bang. Pathian in van i daifim lo thlakin na leiram chu lei ṭha si hram seh. Fang le sabitti tampi lo pe seh. Miphun tampi na hna ṭuan hai seh la, mi tampi na hmaiah kun hai seh. Na sungkhat pawl i tlunah uktu na si pei i na unau i tesinfa pawl chu na hmaiah kun hai seh. A lo chamsiattu chu chamsiat si ve hai seh la, a lo thluasuahtu chu thluasuah si ve hai seh," tia a ti. Esau in Isak i thluasuah a dil. Chuti i a pa Isak in thluasuah a pek ṭheh hnuah Jakob chu a suak. Chu ṭheh vete in a ram toihnak in Esau chu a ra tlung. Anih khalin rawl thaw thaw a suang i a pa i hnenah a hei keng. "Ka pa, zangfah tein tho aw la, na fapa i ka rak ken mi sa chu ei in thluasuah i pe hram aw," tia a ti. Isak chun, "Zo so na si?" tia a sut. Anih in, "Na fapa upa Esau ka si," tia a ti. Chutikah Isak chu a pumpuluk hnin ko in a ṭhia thlauh thlauh i, "Chuti a si le, sa a kap i ka hnen i a ra kengtu chu zo so a si? Na rat hlante ah ka rak ei zo. A neta bik ka thluasuahnak chu amah ka pe zo i, amah i ta kumkhua in a si zo," tia a ti. Esau in chumi a theih tikah, ninghang in napi in a ṭap ruangro. "Ka pa, na thluasuahnak i pe ve aw," tia a ṭap phah in a dil. Asinan Isak in, "Na naupa a ra i, i bum a si. Na thluasuahnak a cho hluh zo," tia a ti. Chule Esau in, "Atu hi a vei hnih i bumnak a si. Jakob ti i an kawh hi a dik a si. A hmaisa ah fatir ka sinak i lon zo. Atu ah thluasuahnak i lon fawn. Ka hrangah thluasuahnak ziangtal na nei nawn lo maw?" tia a ti. Chutikah Isak in, "Amah chu na tlunah bawi ah ka tuah zo i, a sungkhat pawl tiangin a hna ṭuantu dingah ka tuah thluh zo. Rawl le sabitti khal ka pe hluh zo. Ziang so na hrangah a tang nawn pei, ka fa?" tia Esau chu a ti. Asinan Esau in a dil hrih thotho. "Maw ka pa, thluasuahnak pakhat lawng maw si na neih? Kei khal i thluasuah ve hram ko aw," tia a ti i, Esau chu napi in a ṭap. Chutikah Isak in, "Na hrangah lei le ram ṭha a um nawn lo. Na leiram hrangah van i daifim khal a um lo. Na hriamnam rinsan in na nung pei i, na naupa i siahhlawh na si pei. Sikhalsehla, ral na tho a si ahchun a lo uknak sungin na suak ding," tia a ti. A pa in Esau cho ding mi thluasuahnak chu Jakob a pek hluh ruangah, Esau in Jakob chu a hua i, "Ka pa hi rei a nung nawn lo ding. A thih hnuah Jakob chu ka that tengteng pam ding," tia a thinlung ten a ruat. Asinan Esau i tum mi chu Rebekah in a thei i, Jakob chu a ko. "Ngai hnik, na u Esau in lehrulh a tum i, nangmah lo thah a tum a si. Chu a si ruangah ka fapa, ka lo sim vekin tuah aw. Zamrang in na timtuah aw la, Haran khua i ka ṭapa Laban hnenah tlan aw. Na upa i thinhengnak a reh i, a hnen i na thil tuah mi pawl a hngilh hluh hlan tiang na pu hnenah va um aw. Chuih hnuah mi pakhat khat ka thlah pei i ka lo kirter leh ding. Ziangah so ni khat sungah ka fapa pahnih hloral ding chu ka sian ding?" tia a ti. Chule Rebekah in Isak hnenah, "Esau i ṭhit mi hnam dang nupi pawl hi ka ning tuk i ka khop tuk zo. Hi vek Hit phun nunau Jakob in a ṭhi ve tla a si ahchun, kei chu ka thih ah a ṭha sawn ding," tia a ti.